Pathen ol cim Saam number 127 na. Solomon ka tang kham la. Boipa long im a sak no ata, im a sak kung sri long poi ơ la ni bi a bi u. Boipa long kapui a tat no ata, ral tang sri long poi ơ la ni a tat u. Poi ơ la na chang hi ya na thâu u ti, u cak thai na ham la khem ben khuin tơ bi na bi u. A hi long ta a lung na thlang sri teng a i na te a pe. Sa dong tong pa sri he, Boipa teng ka ro bang sri ni. Sa nau sri he, ama teng ka kut do be sri ni. Tha om thum veng ka sa tong pa chun sri he, ral kap thin om kut dong ka pala sri an lo u. A li va te, te ang sri an a be muk la a khu thlang sri ta a yo then. Vong ka a ral sri an a nak u veng a, na rau tong u ma no. Ol yo then na ka pe kung Pathen min sang tari se. Amen.